Gorree Crovan. Ren Ree Gorree caggey ec Droghad Stamford ayns 1066. V'eh caggey son Harold Hardrada noi Harold Mac Godwin. Cha row ny Wiggynee aarloo tra haink ny Sostnee orroo, as s'goan va'n earroo dy leih va abyl scapail. Va Gorree Crovan ny mast'oc. Ayns 1079 haink Godred Crovan dys Mannin, as ren eh cosney noi ny Manninee ec Cronk Skyall faggys da Rhumsaa. Ny lurg shen va'n ellan scoltey eddyr ny caarjyn echey as ny Manninee ad hene. Ta shenn lioaryn gra dy ren eh geddyn greim jeh Divlyn ayns 1091 as v'eh cooney lesh ny Bretnee noi ny Normanee ayns Bretin Twoaie neesht. Hooar Gorree Crovan baase ayns yn ellan enmyssit Islay ayns 1095 as ta ram sleih smooinaghtyn dy dooar eh baase er coontey jeh'n phlaih. Foddee nagh ren eh ceau ram traa ayns Mannin er y fa dy row eh reill ayns Divlyn neesht, agh she eshyn yn dooinney ren cur er bun sluight Crovan ren reill ayns Mannin son 200 blein. Tra ta shin gynsaghey mychione skeeal Vannin, ta shin kinjagh goaill toshiaght lesh Ree Gorree Crovan. T'eh foast ard-ghooagh da ny Manninee as ta'n ennym echey foast ry-akin ayns boayl as ayns skeealyn. Ta Raad Mooar Gorree enmyssit er. Tra va sleih briaght jeh, "Cre voish haink oo?" dooyrt Gorree Crovan, "Voish shoh," as eshyn jeeaghyn er Raad Mooar Gorree ayns y spoar.